ୱେଲକମ୍, ମୋର ଆର୍ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ। ଆଜି ହେଲା 18 ଜାନୁଆରୀ। ବଲେ ଆମର୍ ଗାଁକେ ଆଇଛନ୍, ଗୁଟେ ଫ୍ୟାମିଲି ଗୁଟେ ଆଇଛନ୍, ଯେନ୍ କି ସେମାନେ ଯାଯାବର ଜୀବନ ଯାପନ କରସନ୍। ତାକର୍ ବଲେ କେନ୍ତାରେ ଚଲସନ୍ ଆର୍ କାଣା କରସନ୍, ସେମାନଙ୍କରଟା ତମକେ ଆଜି ଦେଖାମି। ବଲେ ବିନ୍ଦାସ, ଯେନେ ଗଲ ଆରାମସେ ରହେଲ, କିଛି ଚିନ୍ତା ନାଇନେ। ଏଦେ ତିତଲ ଗଛ ତଲେ ରହୁଛନ୍। ମହାବୀର କାଏଁ ଖବର କାଏଁ? ତମର ଗାଁ? ବଲେ ବଲାଙ୍ଗୀର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ। ଏଟା ତମେ ଯେନ୍ ବୁଲସ ଯେ, ବଲେ ସବୁ ପୁରା ବର୍ଷ ସାରା ବୁଲସ କି? ନାଇଁ, ଏନ୍ତା ଖରା ମାସ ଇଟା ବୁଲସୁଁ ଆରୁ ବର୍ଷା ମାସେ ଘରକେ। ଘରକେ ପଳାସ। ଆରୁ ବଲେ ଚଲବାର୍ ଲାଗି କାଣା କରସ? ଚଲବାର୍ ଲାଗି ହେନ୍ତା ବୁଲସୁଁ, ପରିଶ୍ରମ ବୁଲସୁଁ, ହେନ୍ତା କଇଁଛ। କଇଁଛ ଯେ ଧରସ ଝାଡ଼ା କେନ୍ତା ଧରସ? ଆମେ ତ ଦେଖ, ଆମର୍ ଏରିଆରେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁଁ, ହେଲେ ଆମେ ଆଏଜ୍ ତକ୍ ବଲେ କଇଁଛ ଏକା ଧରା ଦେଖୁ। ତମେ କେନ୍ତା ହେଟା ଧରସ, ଯେନ୍ ଆଗ ଆଡ଼େ ଗୁଟେ ଖାଲି ପଚକା ଗୁଟେ ଥିସି? ହେଟା ଜାନି ହେସି, ପଥର ଲଗା ବାଜସି ଆର୍ କେଁଚ ଲଗା ବାଜସି। ଓ, ବଲେ ଯାଇକରି ମାରସ କେନ୍ତା କରି? ଲଟା ମାନକେ ମାରସୁଁ। ଓହୋ। ଆର୍ ସେଟା ବିକସ? କେସି ମାନେ ବିକସ? ହଏ, କେସି ବା ବିକସୁଁ ଆରୁ ଇଆଡ଼େ ବିକସୁଁ। ଆଉ ପଢ଼ାପଢ଼ି? ଘର୍ ଅଛେ ତମର୍ ସବୁ? ବଲେ ଖାଲି ବର୍ଷା ମାସେ ଘର୍ ପଲାସ ବଲେ। ଇଟାର ଆଗରୁ କେନେ, ଇଆଡ଼େ ଥିଲ, କେନେ ଥିଲ? ଏନ୍ତିକେ ବଲେ ସିଆଡ଼ୁ ଏନ୍ତା ରହୁଛ। ଆଗକେ କେନେ ଯିବ? ଆଜି ନାଇଁ ଯାଉଁ, କାଲ୍ ଯିମୁ ବାହାରେ। ବସ୍। ଆରେ ଇ ଶୁଉଛ ଏରିଆ ନେ ଯେ, ବଲେ ସାପ୍ ବିଛୁ ମାନକେ ଡର୍ ନି ଲାଗେ? ଡର୍ ଲାଗ୍ସି, ଆମେ ରହି ରହି ହେନ୍ତା ଅଭ୍ୟାସ। ଅଭ୍ୟାସ ହେଇଗଲାନେ, ନାଇଁ କେଁ? ଆମକେ ବାକି ଶୁ ବଲେ ଆମେ ଡରମୁ, ଶଲା ସାପ୍ ଅଛେ, କାଟା ଅଛେ, ଚାବି ଚୁବା ଦେବା ବୋଲି କରି। ଯାର୍ ଜିନ୍ଦଗି ଯେନ୍ଟା। ସବୁଦିନିଆ କାମ୍ କେ ଆର୍ କାଇଁ ଡର୍, ନାଇଁ କେଁ? ଯେନେ ବି ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ କି ନାଇଁ? ଥଣ୍ଡା ଲାଗ୍ସି, ହେନ୍ତା ସକାଳ ବେଲିଆ ଥଣ୍ଡା ଲାଗ୍ସି। ହେନ୍ତା ବି ତ ପୁଆଲ ଦଉଛ, ନାଇଁ କେଁ? ମଶାରୀ ବି ଟାଙ୍ଗୁଛ ସବୁ। ଆଗେ ହଉଥିଲେ ବୋ ଆମର୍ ଇନେ କେ ଗୁଟେ ଥର ଇନେ ହେ ଫିଲ୍ଡରେ, ଜାନଲ କି ନି? ବଲେ 15-20ଟା ଫ୍ୟାମିଲି ହେନ୍ତା ଆଇଥିଲେ। ଆସଲେ ଆର୍ ଆମକେ କ୍ରିକେଟ ଖେଲବା ଲାଗି ନି ଦିନ୍। ଆଉ ତମ ଫ୍ୟାମିଲି ନେ କେନ୍ କେନ୍, ପରିବାର ନେ? ମୋର୍ ମା ବାପା ଆରୁ ମୁଇଁ, ମୋର୍ ନାନୀ, ମୋର୍ ଭେନେ ଆର୍ ମୋର୍ ଦଦା। ଇନେ ସେ ଦୁଇ ଜଣ ତ ଯାଇଛନ୍ ଏବେ, ନାଇଁ କେଁ? ହୁଁ। ସେଟା କେନ୍ କେନ୍? ଏଟା ମୋର୍ ଭେନେ ଆରୁ ମୋର୍ ଦଦା। ଆଉ ତମର ଦଦା? ତମର ବାପା ଯେ? ମୋର୍ ବାପା ଘର ଆଡ଼େ ଯାଇଛନ୍। ଓ, ବଲେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଅଛେ। ହଏ। ବୁଲୁଛନ୍, ନାଇଁ କେଁ? ହୁଁ। ଠିକ୍। ଲାଇଫ ବିନ୍ଦାସ। ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ଚାଲ, ତମ୍ବୁ ଗାଡ଼, ରହିଯିଅ, ଏସ୍ କର, ନାଇଁ କେଁ? ହୁଁ। ବଲେ ଭଲ୍ ବି ଲାଗୁଛେ କି? ହଁ, ହେନ୍ତା ଭଲ୍ ବି ଲାଗ୍ସି। ଆରେ ମୋବାଇଲ୍ ଫୋବାଇଲ୍ କେନେ ଚାର୍ଜ କରସ? ମୋବାଇଲ୍ କଡ଼ ଅଛେ, ଗାଁ କେ ନେସି। ଓ, ଗାଁ ନେ ଯାହାକେ ବି? ହୁଁ। ଦେଲେ ବସି ବସି। ହଁ। ଠିକ୍, ଠିକ୍। ସେ ସୋଲାର ବାଲା ଗୁଟେ କିଣବ, ସୋଲାର ବାଲା ଗୁଟେ ଘିନବ ଯେ ଖରା ନେ ରଖିଦେବ, ପାୱାର ବ୍ୟାଙ୍କ ଭଲିଆ ଚାର୍ଜ ବି ହେଇଯିବା। ହୁଁ। ଇଟା ବଲେ ଆମର୍ ପଡ଼ା, ସେ ପଛଆଡ଼େ ଅଛେ। ଇଟା ଫ୍ରଣ୍ଟ କ୍ୟାମେରାରେ ବି ଅଛେ। ଆର୍ ଇଟା ଇଆଡ଼େ ନଦୀ ଅଛେ। ଇନେ ଇଟା ତିତଲ୍ ଗଛ୍। ଶଲା ବଲେ ଆମର୍ ଗାଁରେ କେନ୍ ଲୋକ୍ ନାଇଁ ଥିବା ନା, ଇ ତିତଲ୍ ଗଛ୍ ତଲେ ଶୁଇବା ଲାଗି ବଲେ ଯିଏ ବି ଡରସି। ଭୂତ୍ ଭୂତା, ସାପ୍, ବିଛୁ, କେତେ କଥା। ହେଲେ ଦେଖ, ବାହାରୁ ଆସିକରି ବିନ୍ଦାସ୍ ପଟି ପକାଲେ, ପୁଆଲ୍ ପକେଇଦେଲେ, ତାର୍ ଉପରେ ପକାଲେ, ଶୁଇଲେ, ଡର୍ ନାଇଁ ନେ। କାଏଁ ତାକର୍ ସେଟା ସବୁଦିନିଆ ହେଇଗଲାନେ। ଯେନେ ଗଲେ ବି ଆରାମସେ ବିନ୍ଦାସ୍ ନେ ରହୁଛନ୍, କିଛି ଡର୍ ନାଇଁ। ଆର୍ ଡରଲେ ହେଲେ ଆର୍ ରହିପାରବେ କେଁ? ବଚବାର୍ ଲାଗି କଇଁଛ ସବୁ ଧରସନ୍, କଇଁଛ ଧରିକରି ସେଟା ଏଟା ବିକବେ ଆରୁ ଧରବେ। ବାକି ସେଟା କାଣା ବଲସନ୍, ବନ୍ୟଜନ୍ତୁ, ଗେରକାନୁନି। ହେଲେ ଯାହାକେ ସେନେ ସେଟା ବିକିକରି ଚଲୁଛନ୍ ସେନେ, ଆର୍ କାଣା। ସେଟା ତାକର୍ ଧର୍ମ ସେ, ଏଟା ତାଙ୍କେ ବନା ହେଇଛି, ସେଟା ବିକିକରି ଚଲୁଛନ୍ ସେମାନେ।